Musik, studio, marekam, mixing. Ado yang minta buekan lagu bagai. Oh, bisa ge buek lagu? Ah, lai dicubo-cubo lo. Pencipta lagu baliau, sanak. Iyo, iyo. Cek, duo, tigo. Lah mulai no. Basuo baliak jo Yuang Tabuzer di Pod Bungo. Yuang tagiah burak sarinyo. Nah, sanak. Hari ko Yuang sanang bana. Bak sanang, sanak. Ah, Yuang basuo jo Uda. Uda, kalau Yuang maimbaunyo Uda, kalau urang maimbau e Aak Dul. Aak Dul. Aak Dul. Baliau padahal urang Minang mah, sanak. Tapi baa diimbau Aak ko? Atau luak bas tu dulu. Baa kok diimbau Aak Dul? Ah, a masalah e ko, Da? Ah, itulah. Itu ndak tapikia awak kini tu. Urang-urang banyak maimbau Aak Dul, yo. Urang se nan maimbau-imbau Aak Dul. Oh. Aak, Aak je. Oh, sabananyo kalau di Minang, aak tu i. I. Yo, a sarupo itu. Tapi kalau di Sunda, itu samo jo abang, jo kakak tu, sanak. Samo jo abang, Uda, jadi, yo? Ah, Uda. Jadi, kok Uda Dul atau Aak Dul? Ambo maimbau Uda se lah. Ai. Nah, sanak, kalau caliak tampek ko, sanak, ko bantuak studio, sanak. Sabananyo di studio. Apo namo studio ko, Da? ST22. ST22. Studio a, sanak, studio rekaman. Nampak ado mic di balakang, ado komputer-komputer di siko. ST22, baa kok ST22? Baa ndak STS gitu? Oh, iyo. Ah, ST22 ko makna mungkin agak religius ketek. Ah, di ma tu? Ah, cu carito saketek. Kalau Wiro Sableng 212. 212 Wiro Sableng. Ah, kalau di siko ko ST22, 122. Oh, ST ko satu ko. Ah, satu, maksudnyo satu Tuhan. Satu Tuhan. Ah, duo pandangan zahir, duo pandangan batin. Ah, itu agak religius ketek. Barek kaji tu mah, sanak. Ah, bisa bahas di sanak kalau itu. Nah, Uda, lah bara lamo Uda ko profesi e, sanak, baliau disabuikan sabagai arranger. Arranger. Maaransemen musik, Da? Iyo, lagu-lagu musik Minang. Lagu Minang, lagu Indonesia, lagu macam-macam lah. Oh, pokoknyo lagu. Iyo. Ah, kemudian langsuang baliau operator, yo. Iyo, batua tu, Da. Langsuang operator, langsuang mixing. Makan tabu jo pot-pot e, sanak. Dapek bungo di sanak. Iyo, iyo. Nah, lah bara lamo profesi ko Uda jalani ko, Da? Sajak tahun 98. 98. Ah, tu lah bara lagu nan Uda aransemen? Mungkin lah ratusan lah. Ratusan, ndak bisa diituang, dek banyak urang, yo. Ndak takana lah itu. Ndak takana lah itu. Ndak takana lah itu. Nah, kalau kini yang banyak, kini kan masalah Covid patang ko ah. Bapangaruah ndak jo profesi ko? Bapangaruah juo. Misalnyo banyak ndak ado urang rekaman, atau baa? Ndak ado urang rekaman, kadang ado urang nio rekaman, tapi takuik wak mah. Oh. Beko, bukan kanai wak. Rami urang situ. Oh, iyo, tu. Kanai wak, cek kanai lah. Wak beko. Iyo, iyo, iyo. Itu yo. Nah, dengan sarupo ko, misalnyo, iko urang kan buliah kamari, pai rekaman. Itu manyewanyo tampek jo operatornyo, atau langsuang aransemennyo, atau baa, ko mah tau wak sanak-sanak wak nio rekaman lagu e. Ado yang sapaket. Ado yang sapaket. Ah, sapaket. Buek musik, studio, marekam, mixing. Ado yang minta buekan lagu bagai. Oh, bisa ge buek lagu? Ah, lai dicubo-cubo lo. Pencipta lagu baliau, sanak. Iyo, iyo, iyo. Ah, lagu pernah Uda ciptaan? Ado lagu anak-anak, lagu religi. Oh, lagu religi, lagu anak-anak. Nah, lagu Minang ado juo. Lagu Minang ado juo. Soundtrack filem. Bayo, sanak. Ambo talambek kenal baliau ko, indak rekaman ambo patang. Oh. Tapi buliah juo bisa rekaman sakarang. buliah. Lah, tunggu, sanak, lagu Yuang, sanak. Iyo, iyo. Ha, Da Badul. Aak Dul, Da Badul. Ah, samo se lah. Samo se. Ambo akrab maimbau Da Badul. Ah, iyo. Iko, Da. Urang kan banyak mampromosian lagu-lagunyo. Uda ado lo promosian-promosian tu? Ka medsos maksudnyo ko? Iyo. Ado. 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 Ah, berarti ado channel YouTube, Da. Ado. Alah dapek pitih tu? Alah. Sadang dikumpuan. Woi. Sadang sanak. Di kumpuan. Bisuak iyo model tu lo. A, channel YouTube. Aak Doel. Aak Doel. Iyo. Oh, itu channel, iyo, YouTube-nyo. Channelnyo khusus karaoke. Oh, khusus lagu-lagu karaoke, iyo, sinan. Musik tanpa vokal. Jadi, urang bisa nyanyi langsuang di situ. Lah, sanak, catat tu, Aak Doel, subscribe sanak, like, bunyian lonceng, takan sinan. Ah, samo jo channel nan iko sanak, jan lupo Da, sanak. Iyo, iyo. Ah, tu cek lai. Bara pitih-pitihnyo, buliah Da tau, nan sapaket tadi tu. Ma tau yang ka rekaman siko kan, yang agak-agak lo saku-saku. Yang baa sistemnyo, ado paketnyo atau sagan wak nak, sagan wak bacarito. Ah, nego berarti? Nego. Buliah nego. Kan lai balakang layar se lah. Oh, balakang layar. Ah, kan dak tagantuang sikek urang doh. Kalau rapi sikeknyo, agak mahal stek, atau agak kusuik bantuak stek, ah, tu murah, ndak, ndak. Ndak. Berarti sanak, kalau di siko, cukuik tajangkau awak sanak biayanyo tu. Ambo yakin, kanapo? Baliau ndak mau nyabuik arago doh, berarti ndak maha bana, ndak lo murah-murah bana doh sanak. Ah, itu. Ah, kini tampeknyo di ma ko, Da Badul? Kini ko namo tampeknyo di Lubuak Lintah, Jalan Karang Ganting. Lubuak Lintah, Karang Gantiang. Ya. Nah, dari sekian banyak tu nan lah babuek, nan lah rekaman, kendala tersulit urang nio nyanyi sabana saat wak mapo, maedit-edit lagu tu. Ah, nan paling susah di Da Badul? Carito saketek. Ah, nan paling susah. Kadang-kadang nyo terlalu, urang yang manyanyi ko kadang-kadang terlalu pede. Ah, tapi luponyo je ketukan, luponyo kadang nadanya tu fales atau pitching kecek urang-urang kini mah. Ah, tu kalau banyak nah tu yo agak bakaruik kaniang maluru-luru ini saketek. Oh, bapelokan tu? Zaman kini bisa. Bisa bapelokan, berarti yang bisa tu bisa. Yo, cak zaman panas kalau kini nyanyi sanak. Iyo. Oh, jadi bisa dipelokan tu? Bisa, tapi sarancaknyo babeda hasilnyo jo yang dipelokan, yang natural, yang melalui proses latihan. Labiah rancak lah nak proses latihan. Ado tu nan kamari sarupo tu, suaro e jaleh baliang, ah, tu sato lo nyo ado tu. Ndak usah, ndak usah. Ndak, yo ado kan? Ado, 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 yo, sarupo tu. Alah, kacau. Ah, tu baa, suaro baliang bunyi belek diri, bebe lagu lo. Iyo, iyo. Yang tolong pelokan bisuak, Da. Aman tu, aman tu. Suaro yang mana baliang-baliang ko sanak. Iyo, iyo. Tu cek lai. Ado tanyoan cek lai ka Da. Kalau seandainyo untuk rami-rami bisa juo? Bisa. Bisa. Bara urang kiro-kiro di dalam bisa rekaman? Oh, kalau rami-rami, kayak vokal grup, atau apo tu, awak mambiknyo tetap surang-surang masuk ke dalam. Oh, beko diapoan se lai, suaro di la komputer. Beko digabuangan. Untuk di Sumbar, baa kini peluang profesi sarupo ko, Da? Lai apo artinyo, banyak persaingan kah atau baa gitu? Ah, kalau kini tu agak sehat persaingan kini sebab, apo tu, untuk maapoan kini ko, anu ma ko? Manaiak. Manaiakan atau manjua karya ko bisa melalui media sosial, YouTube, Facebook, podcast, Spotify, banyak macamnya. Kalau dulu produser, ah, kini produser nak siakakan mati suri. Ah, urang lari ka iko kamari. Itu kan ndak masalah, nak, misal awak buek lagu, ciptaan awak, atau awak tayangan di media sosial, kan ndak kanai pajak dan lain-lain doh. Ndak biaso, ndak ado kanai pajak. Ndak ado kanai pajak, nak. Kalau dulu kan orang pakai kaset, pakai CD kan. CD. Ah, itu melalui produser. Produser, ado izin usaha apo segala macamnyo. Jadi lebih kreatif kini le. Nah, harusnyo awak bisa lebih kreatif karena peluangnyo lebih gadang, nah. Nah, sajak milenial ko artinyo banyak urang nan melalui media sosial. Nah, kini penyanyi-penyanyi nampak jo Da Badul, pai rekaman tu memang untuak nyo buekan ka channel YouTube-nyo sajo, ka media sosialnyo sajo, atau memang ado juo nan mambuek CD-nyo? Samo ko. Dalam tahun kini lah, tahun 2020 ka. Ndak ado lai CD? Ndak ado lai urang buek CD lai. Jarang. Walaupun ado tu mungkin kontrak-kontrak yang lamo, mungkin urang tu yang belum selesai. Yo, kalau kini urang labiah sanang nyo lewat media sosial, capek selesai nak. Pakai handphone, gitarnyo ini, ah, upload. Ndak bisa nyo eksis dah. Eksis. Nah, kalau dengan rekaman ko samo ndak? Misalnyo kalau dulu kan lah dari 98. 98 ambo di Jawa le masa nak. Oh, di Jawa dulu, 98 itu tu berarti masih ado CD nak. Kaset masih. Kaset. Kaset masih tu mah. Rekaman pakai pita rel je baru lai. Ha. Bedanyo dulu jo kini, nan mambuek, berarti kan Da Badul dulu terlibat jo nak. Baa proses rekaman pakai kaset, pakai CD. Ah, kini ko, bedanyo, nan mambuek labiah mudah sabananyo ialah kini. Kini. Kini kan, beda dulu nan jo kaset, susahnyo sarupo. Susahnyo tu. Bisa ndak diedit-edit lo suaro urang? Ha, kalau di zaman dulu, nyo macam-macam ah. Di zaman tip, urang merekam dulu, tip rel. Ha, tu latihan misalnya urang main band, malatakan alat rekaman di tangah. Salah, ulang dari awal. Oh, gitu. Iya, di zaman pita rel, buek musik, lah ado yang pakai keyboard, pakai MIDI, iya, pakai MC namanya, micro composer. Ah, pas marekam, masuk ka studio, awak lah panek-panek nyanyi, beko di bagian bait terakhir, kiro salah. Pas ulang liak dulu ko. Oh, sarupo itu. Jadi, iya, dari... Kalau kini salah lanjuik. Ah, salah tu se pelokan. Pelokan salah. Iyo. Ado salah, ado salah dipelokan di komputer lah. Iyo, iyo. Canggih sanak. Nah, banyak sabana kemudahan-kemudahan sanak nan di rumah. Mungkin patang ko susah jadi artis, artis penyanyi ya. Atau awak nio cubo tapi ndak ado dana, ndak ado apo. Kamari sajo sanak. Dana ndak banyak kalua, sanak dapek lagu, buek video klip mudah kini. Nah. Mudah buek video klip. Pakai HP bisa. HP bisa jo. Salasai mah. Lah sanak, jan lupo kamari dan subscribe-nyo channel YouTube Aak baliau ko, Aak Doel, yo sanak. Iya. Kini lah monetes nak. Alhamdulillah. Alhamdulillah, langsuang sapitih sanak. Ko studio ko gadang usah ko sanak. Batingkek tigo sanak. Yang bisa rekaman di tingkek tigo se lah, tapi bilo tu lamo lah. Galak tu lah. Lah sanak, pokoknya kalau sanak nio rekaman, jangan lupo cari baliau, subscribe Aak Doel. Doel. AA Doel yo. AAK. Oh, Doel. Pakai K, AAK Doel. Doel. Ah, di sinan tu. Kemudian kalau kontaknya bisa langsung aja di sinan nak. Nah, bisa ada di situ saja. Ado di sinan sado ya sanak. Lah sanak. Aak Doel di ST22. ST22. Lah masuak pot bungo. Lah, sanak bilo lai. Tunggu bisa deh. Lah. Oke. Lokasi. Ciek, duo, tigo. Ciek, duo, tigo. Lah habis sanak. Lah, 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 lah. No, lah habis, lah habis, lah habis.